Nyu ɔ ba, nyu ɔ ba, nyu ɔ ba, oh, nyu ɔ ba. Nyu ɔ ba. Nobody jump up, nobody jump up. Tata ba go. Tata, ba sa go. Ba sa. Kaka o ko ki ona de ko ki lo. Ee. Kaka na ka ee. Wa jɔ. Ee. Nyɛ bua jɔ lo? Ee, wa bua jɔ, wa bua jɔ. Agoo ha nyɛ nyɛmimɛ, Ayimɛsu Kpɛti water project. I nyɛmimɛ, kɛ mi nyɛ hyɛ nɔ, wa gbe nya. Wa gbe nya nɛ wa hand over kɛ ha wa nyɛmi ɔmɛ ngɛ Ayimɛsu Kpɛti. Wa tsua nyu ɔ ta, wa tsua borehole ɔ ta. Wa gbe nya, nyu ɔ lɛ ba nɔ nɛ. Nyɛ tsum kaa, i ke ma ha nyɛ tsum. Nyɛ ma ha nyɛ tsum, nyɛ bɔ mɔde. Ke mo nɛ o share post nɛ ɔ, ke mo nɛ o tsu sika, ke mo nɛ nɔ fɛɛ nɔ ko nɔ ko o pee ngɛ project nɛ ɔ, i ke ma ha mo tsum. Wa nyɛmi ɔmɛ ngɛ yo ɔ nɔ hu ke a ma ha nyɛ tsum. Nyɛ tsum kaa, nyɛ tsum. Nɔ nɛ i ma kpale de ji, nɛnɛ ní nɔ nɛ wa pee nɛ ɔ, wa MCE ɔmɛ kɛ wa MP ɔmɛ for so many years a nyɛ we pee. Se nɛ wa pee kake ɔ, wa nyɛ nɛ wa pee. Lɔ ɔ ní fuu ngɛ nɛ ke wa pee kake ɔ, wa ma nyɛ ma pee. Ke wa nya da lɛ ma nyu, a ka bi pee ha wɔ. Ke wa pee kake ɔ, wa ma nyɛ pee. Wa ma nyɛ pee, nyɛ tsum kaa. Ke zo pee we mɛ, Lower Manya MCE nɛ ji Mr Simon Tetteh, kɛ Lower Manya MP Mr Okletey Terlabi. Ke zo pee we mɛ, wa ma hi nɔ mɛ pee ha mɛ. Nyɛ tsum kaa, nyɛ tsum. Piɔ ko ngɛ nyu ɔ hyɛe ɔ, o ma de ke nyu ɔ hɛ mi tsɔ we. E ngɛ ja, because kpako a bɔni nyu ɔ pɔm nɔ, lɔ nyu ɔ nɛnɛ sɛ mu ngɛ hɛ mi, nyu ɔ tso pɛ. Ja po lɛ tso pɛ ta loko nyu ɔ nɛnɛ hɛ mi tsɔ mɔ bɔni ba nɔ nɔ nɛ. Lɔ nyu fine ji nɔ nɛ, e ngɛ fine. Nyɛ tsum.